U Niepuu Jisu Khrista za nu kenei se nieko peteko petsoshüwe. Thie ABCC pastor deaconko keshazha teisozha hanu puotei kevi puo ngulie di, Niepuu za pushülaketuo la nu Kepenuopfü pezie mu nieko kerünyümiako peteko pezie we. Tsiedo kephrü se keparlie ro Mhakechüko 12 puo nunu 11 ketso haki ha. Lesson hauha kecha kekuo lesson puo. Tsiedo se diebo chüketuou liro, thuthe 12 khuso 5. Siro Pitor kedikinu keba ki kehoue puo la Ukepenuopfü ki cha u rhie chü ba isi. Thie ABCC-e pastormia mu deaconmiako la kecha teisozha puo pethoshü di ABCC khro pastor mu deaconmia peteko la kecha kechü tei hau pie bazhücü la Ukepenuopfü pezie we. Siro Lierie Baptist Church nu tsüphrü pete rei teicie mepfü kezie a la kechashü vor tsokeshü la a thie vor tsokelie zo. A rübei zo monyü uko kehou nu pastormiako mu deaconmia peteko la kecha chü pethe mo zo vor tsokeshü la hieko pete vi shürho mu rhei vor tsokelie zo. Niepuu za nu mu pastormia deaconmiako za nu, Lierie Baptist Church nu tsüphrü pete pezie thor we ikecü se nieko pesishüya. Niepuu bu ja pie nieko peteko tsükelieu chüliecie. Ukepenuopfü pastormia mu deaconmia bu Khrista kehou theke rüguo chatha tahi terhuo menuo chülieketuo la mhathoko pie liethomiako peleshü. Pitor kerieu 5:2 nu, Ukepenuopfü kuonuoko thekeketuo pie nie peleshüte, süla chü morokesuo puo la üdi monyü, nie nei se di chücie, Ukepenuopfü medo mhie di süko chüliecie. Nie kepra leta hie, chü nyü se di chüliecie isi. Hieko Khrista liethomia za nu mha huoyo rei chülie ro, Niepuu la chükelie zo, mu nieko hieko la kecha chükebako la hieko chükelie zo. Chükevoko nu mha huo chü ketsolie moketa, morei mha huo chü kekrü kediwakecü huo nyi ro, Niepuu bu Niepuu bu mu nieko bu, nieko peteko rei hieko kejo va pie hieko tsüshücie idi nieko ki chaya. Thie Khrista kehou nu tsüphrü pete rei pastormia mu deaconmia la kechashü ba. Sürübei zo monyü pastormiako rei mu deaconmiako rei kehou nu tsüphrü peteko la kechashü phre bawe. Kehoupuorei Niepuu pele tuo di cha ba ro Niepuu uko kecha chüpie uko tsü toushü zotuo. Süla Ketholeshü nu kepelemia kecha kekuo ikecü puo tsiedo uko kephrüu nu kepushütuo zhie. Tsiedo kephrüu nu mehoshü ro Herod kediu puo kekuo kra se di, süteiki miapuorei puo dieu va rholie kenjükecü tei puo nu bacü ngulie. Süla Herod-e puo zhie cha pie Johan dzürieu Jakob dukhrikewa dze silie, Jakob kepele la. Sükemhie di Pitor rei dukhriwaketuo la puo te ze vo kedikinu khapie ba. Pitor bu tata molieketuo la thezhüro kemetithoko se Pitor phi mu puo dzie phapie keba süsü dze silie. Sizomonyü sipahimia kekuothomia, rükhumia kekuothomia bu vo di puo pfhekeba ze süsü siliewe. Herod Pitor dukhriwatuo di, puo chüwaketa la mia puorei puo za khakeshüu, hukum khakeshüu, va rholie kenjükecü teipuo nu ba. Süteiki Khrista kehoue puo la Ukepenuopfü ki cha u rhieshü ba, isi uko diebo nu sü siliete. Khrista kehoue thenu thethoshü di Pitor la kecha chükeba la Niepuu uko kecha rünyüshü di Herod kekuo ki Niepuu kekuo kuokuokecü süsü thashü, süsü kedi kinunu Pitor kelakeshü ze süsü silie. Kepelemia kecha kekuo thuthe puo, süsü kecha kekuo thakeshü thuthe puo te. Süsü Niepuu dieliemia puo, teigei dieliemia puo vor Pitor ki pu di, No tuo mhai sielie, isütse thezhü ro, dziekharoko Pitor geinu rülhouta. Teigei dielieu sie puo ki n sie phalie mu n phiku nyülie isi. Pitor süko chülie di, teigei dielieu siemedzi thegei chareu nu kholie tse, thegei chareu puothuo puo khrüpie unie tsüshü di unie bu kedi kinunu parketa ze silie. Teiki süsie teigei dielieu puo khawa di tuota. Khuso 11 nu, süze nu Pitor puo sielelie di sie, tsie we Niepuu puothuo Herod dzie nunu a kelashü, mu Judako mharhü pete nunu a kelashütuo di, puo dieliemia ketseshü di a kelalieketa a si touliete isi. Khrista kehoue Pitor la u rhieshü di chakeshü la, kijü nu kekuothomia penyüwa. Kedi kinunu Pitor kelashü. Kijü nu themia kekuotho, kijü nu mhanya mhara kekuotho machine kemhieko, lhenu teikhrie kekuo, mu kekuo kekrei kekra ba salie vi. Derei Niepuu kekuoe süko peteko mhorei kuokuo. Puoe mha peteko mho kuokuo, kediko mho kediu, niepuko mho niepuu, puoe mha peteko chüshü, mu mha peteko se ba, mu mha peteko chülie vi. Kekhrie kezemiako, Niepuu mha pete chülie vi, puoe kekuothokecü n kepele süde ketso kho ba me? Mia puo kepele süde khotso ba ro, Niepuu sümia kecha kela toushüya zo. Khristamia rünie kevitho, Khristamia la kekuotho, kezhatho sü kecha zo. Pele tou di chakeshüu zo. Mark 11:24 nu. Süla a nieko ki puya, nieko nie mezhie melou di mha kehoupuorei chashü ro, süu ngulietakecü peleliecie, sitse süu ngu toulie zotuo isi. Khristamia kekra rei u kepele ketsa la u kecha ngulie motuoya isi. We pele tou di chashü liro, Niepuu mha pete chülie vi, Niepuue hamhie di puya Mathi 17:20 nu. Sitse puo sie nieko kepele ketsa la zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, mhanuü nieko kepele gakrie süde yopuorei bakecü sie, nieko kijüthu hau ki no haki nu rüdi lutsa votacie isirei sü rüdita zotuo. Mu nieko mha kehoupuorei chülie kelho jütatuo, isi. Kekhrie kezemiako, u kehoupuorei Niepuu pele tou di, Niepuu ki cha zo volie di Niepuu bu uko kecha kelapie u tsü phreshü di, uko geinu Niepuu zayie süsü pesishükecü, sikecü, chükeliemia chütuo khe, puotei kevi hau la nieko peteko pezie ho.